Chapta mar 15. Nyo Moses gi nyithindho ma Israel jowero wero me bong Jat, bende joluwo sano jowacho, Ala wero bong Jat, ropir nyaka go oliono gi luol. Os kod jagwe mere nyaka go obolo jo iye i opi. Jat amobedo mon paran kod wero paran, bende nyaka go olokere botho paran. Go amobedo Were paran, bende ala tiko re go kabed, Were aba paran, bende ala miyo lwal bong go. Jat obedo nyach pa lweny, Jat a nyinge pere. Hare pa Fero kod jolweny pere, go nyaka obolo jo iye i opi. Jotel pere moyer bende jotieko kepo i opi mobokere. Bope otieko umo jo, jotieko rwepo iye i biny paka tele. Ching acham perin, o Jat, amolokere luol i ron, ching acham perin, o Jat, amoturo jaresh ididich. Bende i riel perin mamalo ama iredho ji moayo malo iliu in. Ing'ati idhiro ngi perin, nyo itioko jo paka thuwul. Bende gi bas pa nyime perin, ijolo ji pach, fotho chungo gi bir paka pep. Bende olit bope i chuny pa opi. Jaresh owacho, Akidho riumo, ala kalo jo, ala unyo lem, chwit paran la yeng wok i jino, ala ndiwo pala paran, ching paran la nyieko jo. Ing'ati kudho gi koyo perin, nyo opi oumo jo. Bende jorwepo paka lid ana i pi manun. Ng'ama chal paka in, o Jat, i dier werini? Ng'ama chal paka in, inigi luol i nol, inigi luor i pako, sano itimo rure? Ing'ati ywa woko ching acham perin, nyo paj omwonyo jo. In i wek perin, ing'ati telo ji ma itieko donyo, ing'ati nwatho jo i mon perin bong i kabed perin manol. Ji la winjo, nyo jo la luoro. Chand la makere kuom jo be matie i Palestina. Onyo dwenge pa Edom jo la uro, nyichwa manigi nun i Moab, kirin la mako kuom jo, jo be mje ma Kanan jo la lilo woko. Luoro kod luop la podho kuom jo, ro onch malom perin. Jo la dong kanyachiel paka tele, tundo sano ji perin jotieko luwo kenyo, o Jat, tundo sano ji perin jotieko luwo kenyo, ji ma itieko nyiewo. Ila kelo jo iye, bende ila pidho jo i timbo pa rwei perin kenyo, o Jat, i kama itieko timo rin ni ibedi iye, i wuot, o Jat, ma ching perin otieko gweto. Jat la juongo saje gi saje. Ropir os pa Fero otieko kadho iye, gi hare pere, kod gi jos pere, iye i opi. Nyo Jat oduoko pi pa opi kuom jo. To nyithindho ma Israel jowuotho kuom lowo mothwo i dier opi. Nyo Mariam nyachwe, nyamin pa Aron, olimo muwag i ching pere. Nyo mon je jokadho woko sano jolu go, gi muage kod gi mielo. Nyo Mariam oduoko jo, Were wen bong Jat ropir go amolyono gi luol. Os kod jagwe mere, go otieko bolo jo iye i opi. Ameno Moses okelo Israel wuok i opi mobokere. Nyo jokadho woko bong iye i duth pa Shur. Nyo jokadho ndelo adek i duth, bende jokonwang'o pi. Nyo sano jotieko bino bong i Mara, i jokinyal madho pi matie i Mara, ropir pi ido kech, onyo ameno iluongo nyinge mere Mara. Nyo ji jolupo iliu Moses sano jowacho, Wakidho madho ang'o? Nyo go oywako bong Jat, nyo Jat onyutho go yath, nyo i sama go obalo yathno iye i pi, pi olokere mamit. Kenyo ama go otimo ri jo tut kod tid, bende kenyo ama go ohuyo jo. Bende go owacho, Ka wila winjo gi kat bong duond pa Jat Were mowin, bende ka wila timo gima rib i swat pere, bende ka wila miyo ithe mowin bong i tet pere, kod kano tut pere je. Akila ketho two me kuom win ma aketho kuom jo Egypt, ropir abedo Jat ma botho in. Nyo jobino bong i Elam, kenyo i kama ido nitie iye jwome ma pi 12, kod yathe nas 70. Nyo jochedo kenyo i chiegin pi.